Ngisi pelajaran online ben sing bisa, sing ada sinyal ben, apa kadén celak né, Jok. Tuh, ija mémé to nah, sibuk ngurus bangkung kan. Mé. Mémé. Mémé. Aro, kénkén gelor-gelor, aro, nang udo né kéné. Kondén, kéné nah kénkén, né nah, udo, udo. Ay, lu, apa-apain kan usah né. Cén. Né bener itu to, nang biasa misi keblit-keblit kéto ginjalné né, sing ada ginjalné né. Enggak, apa nak gagal ginjal? Men apa adané to, né keblit-keblit to. Atuh. Beli. Mai malu jap né celak jap. Lah, kénkén né, biasanya kan bo mencelak. To, men malu to rambang to celak, apa né celak to nah. Oh, pelajar online ini benar pertanyaannya ini. Ini ada pelajaran lagu Indonesia Raya, ini ngarang. Oh, lagu Indonesia Raya dikarang oleh W.R. Supratman Santo. Film pun ngarang, ya? Aduh, truk magenep takon reng kéné, reng kéto misi Siap Selem koné nyén ngarang. To bapa takonmu malu. Pak nawang, Pak. Siap Selem itu to nang gad-gadé ngarang. Itu gad-gad ngarang. Men Siap Selem nyén ngarang sing gad-gad. Pengarang cerita yang tidak diketahui namanya anonim gitu. Itu kan pengarangnya itu gitu. Mémé. Kéto kéweh né dong kéné dong kéto dong kéweh dadi guru né, dadi guru né. Angkal kan borin méméné. Nak kéweh dadi guru tanggung jawabnya penuh. Makanya gua né nang beli lekatén beli ya. Bana méméné kanti demo ke sekolah marano ya yu. Aro, to kan orang sing mat-mat bosan bani ngato kan. Menjadi ke sing orang karena beban tanggung jawab. Suba liwat, to suba liwat, suba liwat. Dan di samping guru to nang orang pahlawan tanpa tanda jasa pang tawang ini. Men gaji setiap bulan engkén to adané. Itu kan sebagian kecil dari penghormatan pemerintah kepada guru. Nénén bekel limang peteng, nénén kal kunang, nénén amplop aja mémé. Itu nih amplop jelo, amplop jelo. Nénén amplop uyut saja. Kéné kondén mapayas, kondén ka sablon, kondén. Sablon, salon, gitu nak. Nah, apa kadén adané kéto. Né amplop né. Né, juang betul amplop malu isinin pis to nyanan. Wéh. Adi sing misi, isinin malu né. Nah, isinin malu limang tali, da bes liu isinin pis. Tali lah kok kéné lekat di jak timpalé. Sambil lala jani gumi kéné krisis. Kan semang kauk-kauk ngaung tiang lekat ngegeson. Men nyén men kaukin bapa. Mula panak ayu gén men mémé sing nu, tuga nang ayu sing lah. Ané patut ajak mararasa, ajak mararaos kan ayu gén. Sujatinné yu. Ané ngranang bapa liang buka jani. Besik panak suba gedé. Apa buin suba lantas ngelah ané madan pasangan. Man, sén ayu ngidih anak muani mantun bapa. Men ija mantun bapa ija ya. Areng cicik pesu nyengcengang kancut di cekadén. Tuh ya sing ada, sing ada. Bapa bani ja maka mungkin ayu. Bo ja bapa kenal man ngelaman tu ayu laku renang nyak pakidé. Kéwala jak ada ané sekselang nu di keneh bapa. Ané sekselang bapa, né té ayu. Yén goban ayu ajak tuwuh ayu, kapining mantun bapa cék joh sajan. Atas gobané nyenyo, jelék. Ini bagusang bapa. Da ngitungang bapa, di subané nyak nyentana kan bagat. Artin bapa kenyak mragatang banten apa sing né. Wajib bapa né patut naur utang kapining pianak ané madan pawidi widana. Mun jan sing nyak mula ayu mula kéto ing bapa. Sangkalang ngebuktiang, tohang pragatang jani apa patutné undang ané gedénang hiburané pangané super-super jani bapa ngetohang panak. Terus aku bikin apa tuh di kayu tuh. Yuk, yuk, yuk ada yang alay yuk. Yé, Jero Menesa. Yé, Jero Serati. Yé, Bugong, raris, raris. Bunga, bunga, melingin. Melingin, melingin, melingin. Terus? Iya, iya. Benar, habis sampun niki. Terus, terus. Ning, enggak, Bang. Ija pang tepuk pangin, ida Menesa duwé agung pakadi, ida duwé agung aji, ni panglingsir-panglingsir. Ija pangin sini. Aduh. Aduh, Bang. Kadung ka warung, ada meli roko, sada roko. Begitu jeung gangé, Gung Aji, ada, gitu, bugung. Iya, iya. Ada main tadi gitu. Terus, terus, terus. Iya, iya. Aduh, dua hari tuh. Ah, gini, Bang. Iya, terus, terus. Iya. Yang mana di jauh? Eh, jaja saben. Ah, ini kata, kata. Ampun, ada Gung Aji. Pengiring nang kada nungkur tu. Ada sini, jero, jero. Nggih, nggih. Bugong, dua ada tu, ya, niki yang pun. Niki sampun mantun titiangé. Ledang ipun kadi asapunika tu, Aji. Nah, sugra tu, Aji. Nese. Nggih. Sinampurang titiang ngurunang sikian. Matur ring Palungguh Aji kadi mangkin, menembé dadosné tedun ring pondok titiang kadi mangkin. Pranagata, patedun duwé sinampurang titiang kadi ituwuh puniki matur menapi wénten jaga baosang. Katiba ring sikian titiang yada para pangleduwé. Durus. Wantah prasida ngicénin napi wastané sareng, mangdané ritatkala ngwéntenang upacara paluahan punika, sané mangkin turah mangkin sakadi pamaréntah sané sampun ngicénin pamargi, nénten dados lebih dari 25 orang. Nika. Yéh. Terus kénten Jero Vanessa, Po, kénkén né, Po? Bli, kénkén né? Onyang suba pragat, Bli. Ya. Po. Aduh. Ampura, Gung Aji. Jero Srati, dalang, Bu Gung. Yuk, surat undangan, kartu undangané suba maedar né, Yuk. Suba, Bli. Undangan suba siu mangatus sané suba maedar. Jani Jero Srati, Bu Gung ngurusné nak suba pragat satua, tinggal lagi pipis gén kén bapa, Bli. Oh. Kénten Jero Srati? Inggih, Gung Aji Vanessa, sampun niki. Oh, nak lingsir, pewayangan, topéng, gong, napi niki sampun sregep niki? Sami niki, penapi niki? Tiang masih ampun mesen catering, né paling mael bin niku, menuné né paling jaena. Terus né ampun tiang masih mesen tenda. Beserta dekorasiné ampun ma-DP bin Bayu. Mih. Terus hiburan ampun masih tiang mesen. Aduh. Kénkén niki. Meda, meda, meda. Woi, jedul aku ah. Cing, jumah ini nak. Ini bahasanya. Cing, udah nak. Jani kunang nang pengkén nih. Udah sing ada kéné nak. Alamatné ba beneh, umahné ba beneh sana benina. Oh, ini suba, oh, benar benar. Mai sana. Nah, coba, kéné coba ini takon, jangan coba kéné takon, ini. Nah, nah, nah. Ning. Yén amonto ba makejang ajak ngraosang. Kal ané madan mragatang pawidi-widanan, nang da tusing anget juga agéné kanti matungkas, mapan né madan yadnya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wajin titiang. Durus, durus, durus. Durus, kangéang, kangéang, genah ka désa puniki. Durus. Ngoyong dia, kénkén nénénan sepi kéné. Bukan kenyataan mau payas buang. Kénkén nénénan jeg sing ada lemo dadi dini raga undangan orin mai. Munggah, munggah. Durus, durus, masuk, masuk. Kénkén né bapa orang koné panak é kel nganten. Adi kéné umahé ja suung sing ada mapayas. Kénkén nénénan. Né ada pangrauh undangan uleman. Né kadi Bapa Tirta. Rauh buka jani tu ajak sekeluarga. Nang kénkén jeg bapa jeg bingung kéné. Ah, belen betuo kéné. Nah, Ayu né. Pé, nak suba beneh undangan tanggal 19, Pé, nak bin telun gaéné. Ba beneh to tanggal 19. Apa tanggal 19, tanggal 16 suba seken né kecatet di telepon. Nah. Oh, ba cingak malu, ngoyong, oyong, oyong lu. Oh, né, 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 periksa to malu kadén pelih. Periksa to teleponé, kéto kartu to undangané. To, gua nak bengkung, mémé ba orin tanggal 19, tanggal 16, bengkung, bengkung to, orin tadi. Ba banding anu apa, 19 sih dadi 16, dadi ibadah. Cén. Ba banding. Angka siang olas banding dadi 16. Oh, ba banding né. Oh, ba banding. Nah, nah, nih, begitu, yang tengah sing ulas, kebetulan sih tiang seman, jadi gua, Bang, beli amplop, beli main ngadek. Tuh, kikis, kikis, lekat. Tias, aduh, wih. Nih, nang kawang amplop lah, nang. Sing mansé mai kene to, nah. Saja ada masih nak anu oleh-oleh khusus. Ini kunci, ini kunci. Ini kunci. Aduh, masané, Bayu apa? Aduh. Nah, kija Bli uling tuni, masan ada timpal teka, bénésé rauh. Yéh. Jero Srati. Aduh, Bayu, aduh, amat duni lu. Aduh, tuni ba dini dija kadén menten adén kemu. Gung Aji, apa Gung Aji? Aduh. Aduh, aduh. Ngelinyah. Mana gak ada? Nah, gak ada, gak ada, gak ada, gak ada. Nih, gak ada. Aduh, ampura sesami nggih. Dia kadungan usak basangné bi. Da ada kal ajeng uli ibi né. Cek, rumah petang ada ke di ban lawak kan ini mah ke. Persiapané nganten. Nah, nah. Itu udah tiga hari ini, pura-pura, sinampura. Nah, Ayu mula gingsar, tu nak kuang peminah, Yuk né, né ja pas demen né ngelah kurenan anyar. Sudah jadi, ampura. Ah, niki sampun, nuur nak lingsir sampun. Nggih. Sampun. Oh, banten sampun lengkap. Sampun. Ké topéng wayang. Sami sampun. Pending dulu. Gampang. Pending sampun pending niki sami tiang kari ngebon niki. Mayah tanda dicana tiang DP dumun. Gampang. Catat, catat nyanan kuda Jero Srati pengeluarané. Ayu bang. Ampura niki, Bu Gung, napi gén nika sampun pesananga kén kurenan tiang. Ampun, tenda ampun, catering ampun, dekorasi ampun. Ayo, tuh. Lah dia. Iya, jangan bapak. Bo, tambang kali ya, dia bapak takut ngelah tanah, ngelah mantunya. Benar. Tiang sanggup ngaliang aku betul. Lajeng, Bu, aku krana kéto, dini ba galah bapa ngetoh cening ia maka dua. Kemoncen lanjut.